Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de na·simana 27, 11 month, 2025 mo. De, da·alnaba anga second-na na·simangna house ending-rangko ra·baa, jemangan da·alni house-ko kal·na sika, ending-ko kal·na sika, aro direct number, hit number, PL number dakgiparangko na·simang kal·na sika, kal·na gita man·agenmo. De, da·alni isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o na·simana 36 kal·amo. Second-ode beta kal·ana, 50 kal·a. Ia na·simana second, first-on mijalode namen success ong·e man·jajok. Da·o anga na·simana da·alni isap aro target-rangko ra·benga, jemangan na·simang da·alni isap target-rangko kal·na sika, kal·na gita man·agenmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·ode, da·alni isap ba target-rangko anga na·simana house-onin on·atgen. Jemangan house-ko kal·na sika, na·simang kal·na gita man·gen. Jemangan na·simang PL number kal·na sika, PL number-koba kal·na gita man·genmo. Mijal salsa mangmasa na·simana second-oba success ong·jaenga. Na·simana salanti gitan dakengamo. Ian 74 kal·gipaoba na·simana house de namen success ong·e man·a. De, da·alni house-ko anga na·simana ra·benga. Da·alni house-ode anga na·simana 9 0. Ending de betako man·ana. 2, 2-ni value-ara 7 mo. De, da·ode na·simang jemangan, jemangan house ending-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen. Da·alni house de ian 9 aro 0 mo. Ending de na·simana 2 aro 7. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gita man·gen. Skanggipa na·simang 09 90 dake kal·bo. 27 72, 02 20, 79 97, 92 29, 07 70 mo. Na·simana iano ming 12 guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, na·simana ming 12 guti ong·katako anga na·simana tarie on·atengamo. Pangnan na·simana ia house ending-o ending namen melijaode na·simana ming 12 guti ong·katronga. Jemangan na·simang tari kal·na sika, tari kal·e nina gita man·agenmo. De, da·ode da·alni house ending-rang de iarangan, jemangan house ra·na sika, house ra·nakode na·simang 9 ming 0-ko ra·bo, ending de 2 ming 7 mo. Da·o anga na·simana PL number-ko mingbonga select ka·e ra·benga. Jemangan PL number kal·na sika, na·simang kal·na gita man·genmo. Da·alni PL number-ode 11, 22, 22, 66, 77, 55. Iako na·simang ra·e nina gita man·gen. De, ripengrang, unikode ia 11-ko ra·e nibo. Ia 66-ko ra·e nibo. Ia minggniko na·simana PL number-onikode angni isap gita on·atengamo, jemangan isapko kal·na sika, kal·e niaibojok. De, da·ode na·simana anga da·alni direct number-ko ra·benga. Da·alni direct number-ode na·simana ian 15, 17, 25, 26, iakode ultatengamo 62. Na·simang dake ra·bomo. Jemangan na·simang uniko ra·na sika, ia 17-ko anga on·atenga. 17-ko aro ia 62-ko ra·e nibomo. Jemangan ra·na sika, ra·e nibo. De, da·ode, da·alni direct number-rangde iarangan, da·o na·simangna hit number-ko bon·kame on·atnamo, da·alni hit number-ode. Jemangan hit number kal·na sika na·simana on·atgenmo 17, 71, 75, 75, 64, 68, 69. Iako ra·e nibomo. Ripengrang, unikode jemangan na·simang ra·na sika ia 69-ko ra·e nibo. 71-ko ra·e nibomo. Jemangan ra·na sika ra·e niaibojok. De, da·alni video de rangsan nisipa sakantikon mitela.